Hai. Happy January, silo party dokapé gípamna írung ané ruyinglo, nolu hín kapai pédé, ngolu dekhuaiyé, aji Namrata, okoko oyingé lenda ji kala, ngolu party doyé, party donam ni kapaiyé, ngo supak gípamna lendubo. Gílendagbo, appíngé doyé, sojoni, satjoni, ongko besi komang bar party yé. Kato raija, gun gumasing gébora. Kémam la pang mulo kabla doyépé, émpil gébora party dokorapé. Ané ruyi pébo. Ngolu ané ruyi sona doyéné. Kalu na aluguti madollo gérung kato ré. Kangkan aluguti jararo. Kato. Kato raija ngo píngang yébo. Nédé ngoluk party di dona doyéné. Ané ruyiso. Kato gana mannaro. Jugar pénna írubo baru. Supak gílenoro ngolu. Oriyo phulém kato kangkana, od majot dona ngolu doyébona. Ané majot do reserve lé. Kato mopu morurubo. Kakubo. Kaka mopu ruboné. Idé idung doyé nai. Ako sopanam dura, dopanam dura, appé purti panam kato. Jugarém bomni nota, kullei mara. Apo tonyé boro. Bomni ta, naré. Kato, ain ngoi kan gégorung aina. Dia. Ngoi kan gégorung. Gégorung mane ngolu guyam raka khub gédak, dukan tok. Raijé malik tang, raijé mane ngolu party dona kul malik tang na. Orokké supak rakap gédak. Guira mera tamna malik ta gungun besi namoni idung. Émpil guira mera tamna malik ta kam kosi momang gungun bé, ai gungun. Kato, gípíng kumara ngolu dukanpé. Adin baji rak dok kai. Yaman to, yaman. বুঢ়ী, জানুৱাৰী কেনেকুৱা লাগিছে? আইঅ'। আমাৰ এয়া। এই জনালে। কোৱাচোন, জানুৱাৰী উপলক্ষে কি ভাল হৈছে? মোৰ ভাল পোৱা হেপী। আৰু দেশৰ খবৰ। শান্তিপূৰ্ণভাৱে থকা দেশৰ মানুহে মিলি জুলি। Ira, oyingém kérung January émna. Adin pisen dai, kira péré iré, péré iré, péré iré. Oké, baji ri gai. Oké, boiler dé, amar abar boiler apak duyé pa. Boiler apak duyé pa kere gajal ar ui du. Mane, koyo toka ongé ama. Ira koka keijonman. Apa tu dura té kokko mirun gampan mirun gampan biyé. To raija, ngo supak, onsurap géka gépérung ko. Oyingém kérung, péro oyingém. Usang rumah baru, dokan yépo. Kato. Kut kut usalo. Péro oyinga, ako supak. Adiném bayépé. Ako baji é tangki yépé kato. Supak sompok taglarung baji légangé. Kato baji ek dalko. Anuka basta bilarung kangkana pané ruyi sona ngol dorona. Kato, kato raija. Adiném bato. Luna si lendo, típam naido. Kato. Adin sé banam sé baru. Numara nuyu pobang doya baru hapéngé. Kato kangkanora banam sé. Kakubul telarung bulung balo. Kaka, adiném baru ngai. আমাৰ ভাইটি হয় এইজন। আমি ধুনীয়াকে আমি এতিয়া খাম। হয়? আমি এতিয়া জলকীয়া আৰু নিমখ আৰু এইটো আমি চৰিয়া এখন ল'ম, তাত আমি মিলাই, আমি ধুনীয়াকৈ খাই দিম। আমি এতিয়া অকণ খাই ল'ম দেই এইটো। Kato, kakébulu. Lénam típam nairo. Adin da numang ira, numang gumsin lénam típopam da roka. Appíng ekiap to, aso aso bétu noruna. Ngolukké natiyé putiyé, ngol kangkano. Kato. Ané tu sin kangkanora asira. Ané ruying torung. মজা হাতী হাতী। Siham sidok buat de ai noi, gepedana nai te kanong. Blouse galuk madan ke lai noi, sporting ke es konong. Kangge tat ke luye me lai noi, nokai gedang na pak nong. Membeluk kam genam de buat di nok sau. Apin dorubang party é. Kato bulum bipotung ngolu sin doyé. Kato. Ka apin topon nai rumai. Éga adiné boiler, hai. কাংকানো পইদে বলো নাতি পুতি আমি সকলোৱে মিলি পেলাই আজি নতুন বছৰ বুলি আমি মিলি জুলি খাই আছো আৰু। स्वागत है आप। स्वागत है आप। হেল্ল' গাইছ, পুৰা নাচি আছো। গাইছ, পুৰা নাচি আছো। আমি ফূৰ্তি কৰি আছো দেই। स्वागत है आप। মজা। स्वागत है आप। हैप्पी। स्वागत।